Thingtlang tlangvalpa le interview-na kan nei ding a na. Hi video mi lo en pektuhai po po mi lo hlutsak pek a, lo subscribe a, lo like ngei dingin kan hung ditsak cheu a nih. Vawisun hin thingtlang tlangval indik tak tlangval, thingtlang tlangval le interview ding kan nih. Hi vawisun hin, vawisun kan dawn nuom che a, nang tlangval. Oh. Hi lo hi iengtik huna in thaw a, vat am in ni ta a? January tarik 5 vel khan. Oh. Keini Mauchar ṭhalai pawl chun huon ding tiin kan vat ṭan a nih. Vat inhma hi a ṭha ni, lo hi? Oh, ei vat inhma chun a ṭawl ṭha a, kang khawm a kang nuom a, chun ei vat inhma chun hlohai khawm hi a mawng chau deu hlak ei pi le puhai chun an ti a, kan vat inhma ni. Oh. Chu vawisun hi, vawisun hin in raw fai a, vawisun hi lo raw ni dinga in lo ruot reng chu ni? Oh, kan ruot reng ti inla, vawisun kan ruot reng chu ni, raw ding chun kan insingsa zing a. Vawisun zaupuihai an raw a. Mei a ṭha hieu lei khan keini, kohran tlang kan ni tho lei khan ei ṭhalai lo khawm raw la vawisun hin. Mei ṭhang a ding an ti a, kan raw a. Pathien zarin kan ring nek chun a mi kang pek a, chap a sa rak naw a chu. Ṭhalai chun ieng beisei leia hi bakan hi thaw tum am in na? Oh, ei hril rawp ta angin ṭhalai, kohran, ram, khawtlang khawm ni sien la, tulai chu pah zawngnahai khawm hi a harsa ta a. Hi lei hin huon siem naw hi chu, inhnemna ding bek um ta naw leiin kohran, ram, khawtlang, ram khawm hun hma tieng peia fak le dawn le pawisa hmu suokna ding awlsamna ding leiin beiseiin huon dingin, kuva bil dingin kan thaw a, hi lai hmun hi kan thaw thar a. Nikum khan saw lai muol saw kan thaw a, tu hin kuva kung sangkhat le mawthai kan ching zing a, hi lai hi tukum zau dingin kan thaw nawk a nih. Oh, ṭhalaihai in hmalakna in thaw puitling pei ka beisei a, in thaw puitling ngei dingin ditsakna kan hlan cheu a, ka lawmpui bawk cheu a nih.